Shimitaka shunkupi apana. Ñukanchik kawsaymi kan, sapi kawsayta shinchiyachishpa katipashunchik. Huyayay kichwa shimi. Ñukaka kichwa shimita shunkupi apani. Wawakunapash kichwa rimayta ushanchikmi. Warmikunapash shina sumak churakuykunawan sumaktami rikuripanchik. Shinaka tushushpanti, rimashpanti, kawashpanti katipashunchik. Kichwa shimika ñukanchikpa kawsaymi kan. Kari karilla, kichwa shimita rimapashunchik. Ñukanchik mana rimakpika, ñukanchikpa shimi wañunkami. Kichwa shimika tukuypami kan. Ama pinkashpa rimashunchik. Ushanchikmi, ushanchikmi kichwapi rimayta. Kikinka kichwata ushanki. Ñukanchik takikunami kichwapi sumakta uyarin. Kichwa shimita ama kunkashpa rimashunchik. Karu llaktapi wacharishka kashpapash, kichwapimi rimana kapanchik. Kichwa shimita kawsachishpa katinkapa shinchi sapita tarpushun. Kichwataka allkukunapashmi yachan. Rimaytami mana ushan. Puka lliklla. Kushilla. Ñukanchik kichwa shimi wañukpika, ñukanchik kawsaykunapashmi wañunka. Ñukanchik kawsay, ñukanchik kichwa shimi, shinami kanchik. Shuk. Ishkay. Kimsa. Chusku. Huyayay kichwa shimi. Huyayay. Ñukanchik kawsaykunamanta, ñukanchik shunkupi apashunchik kichwa shimita. Taytakuna, mamakuna, tukuyllakunaman nipanchik, maypi kashpapash rimarishpa katipashunchik. Kuyayay, kuyayay, may sumak runa shimi. Kuyayay, kuyayay, runa llaktapa shimi. Kuyayay, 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 kuyayay.